Ya, saudara, saudara, saudari, saudara, maru kete deri, keto deri. Nah, aina kananu nconggo. Mori be ma wara, ngaha be ma wara, ya. Wati ro di bahagia kai mori. Ara wali tabu potong ampu, titata namu, Abu, lu'u kai Amerika, Bu. Iya, dai. Di biasa doro na ake. Caru ngaha e, dia melihat caru mori dunia e. Ma bona re mboto nconggo. Mboto nconggo, mboto kananu. Nah, ti ra bae tipu ro dou re. Ngaha be ma wara. Anu de ne'e mada daftar Jego ro, kau ndadi polisi. Anu, riki de, Abu ro seke. Abu Ntonggu ro, kama de, ya, mada gratis, anu, mala mbei piti wali ndadi polisi ya. Biar ma ngawa Jego ro. Iya. Tapi nggahi Jego, wara, sura ngawa. Ngampui piti, pokoknya mbei piti bayar, lo di nyawa aja piti. Ini makanya Jego ma ngawa batu polisi, lain batu polisi wali. Mala mbei piti wali batu polisi ya. Pun jauh. Polisi cerobot roda. Piti au, piti tidu, gimana? Minggu na, minggu. Nggak Jego. Oh, wa'u, seno. Mau terapi ake. Pasti kau nggak kena ake. Jego. De mada. Pasti tahu orang itu. Tapa Honda. Oh, tapa Honda. Pasti 2002 Honda. Dia lu'u kasih. Dou ma tapa cai, oh. Ini si. Jom kerasan cai. Iya. Pai me eda me kataho mada Jego dua ne. Amangadi nggak siang. Preman anu, nggak siang. Ada cowok sih buat. Mua, mua sih mana? Mua ya, mua, mua, mua. Mua kayak mana? Kembar mua. Mai mada, ma supu mada. Tiwara disa londo di uma. Tadi sekilo, tere, tere. Mada sekilo, lagi mada. Londo na nari Jego dua-dua ne. Nari, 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 nari. Mai mada. Ah, kayak gitu. Jadi ake pala preman re, kai mada ti, anu ku dahu, ede dahu, wa'ura betu. Dahu, wa'ura betu. Oh, iya. Ngambil saruma re, nggak mata saya deh. Alah ya. Kisah preman yang takut. Ake jalan. Dia mada. Takut dengan hantu. Tele si ba doho, tele si ba doho, tiro ku ne'e na londo, te dahu made wali. Anu moda made wali. Lu cepot wali kalau Jego. Dana ake Bu ka ma ne'e weha mada dana dai. Kini tame ma ake, ake ni. Bang Kuta, coba abang. Dana Kuta ke ake ni. Ake. Datang lo ya. Ede. Oke. Iyo ni, dana ede, Bu. Wara para RT Ntonggu doho ni, para RT, kepala dusun Ntonggu ni. Iyo. Padolo. Hah? Padolo. Padolo. Iyo, kau mada tanda tanga. Jadi mada ni tu mada ede. De nggahi sia doho, hidi dou, hidi dou so, nggahi mada, tiwara ntau hidi. Pero kone le. Ndede nggahi mada. Tanda tanga wa'u, de wara, de mai deka dou ma ntau hidi, de na mai bani nggahi mada. Ndede anu mada ma kanta ba mai dou ma ntau hidi, na weha pu hidi nggahi mada, aina weha uma, aina weha uma mada nggahi mada. Ndede na ne'e weha uma mada, cola pu uma mada, ndede nggahi mada, weha pu hidi mu. Cumukan, guys. Sementara kai hidi. Iyo. Tiwara disa nggahi tanda tanga kepala dusun doho. Kepala dusun anu ke Padolo ke? Aduh, ya, Padolo. Iyo. Padolo, Padolo perawan dulu nih. Ini ma poro re. Lali elo lo. Ya. Kau mada tanda tanga salah, ini tiwara disa. Ne'e kataki mada, kalaki ari re, di. Kalau Anda masih bisa makan mie, iya, berarti Anda sehat. Muda sia ka. Ya. Ya, kataki mada taka, nanti pun dana tiwara. Mada kataki poi de babu, ben de rehat, na rehat. Nggak juga aja ya. Iya, de taho. Ini latih itu mau ke bedino, ti imbi na. Kota. Enggak, ne'e kataki mau kalaki ya. Ti imbi bedino. Sampai do akhir ya, kata kataki batam sino. Dia tinggal serah ke tanah. Nah, ya sudah tanah pemerintah, tanah pemerintah ni apa kira-kira. Nah, sepi dong, dia kalau dia rokok kompet, udah. Maro ku tadana kiwa dana. Ba mene sengge tentara doa kali kai nggomi re, suru saru romo ke.